Good morning. Nau i Monday, day 11 long namba 10 mun, 2021. Na mi save luk long dispela ol kolim Rollright Stones. Em samting bilong tumbuna. Tasol taim mi mangi, skul mangi, mipela save kam long dispela hap na lukim. Dispela em ol tru, em samting bilong tumbuna. Mi kam hia olsem wantaim bicycle, yu lukim? Yes. Mi no yusim kar. Na dispela mi soim dispela raun. Em winim 4,600 yia. Em tumbuna bilong mipela save painim dispela ston na wokim dispela. Tasol ol saveman i no save long as bilong dispela. Olsem bung bilong kisim meri o sampela kain ples lotu bilong dispela lain. Ol i no save. Ol i no save. Yes, em tasol ol kolim Rollright Stones. Yu lukim. Em nais tru. Nais tru. Dispela em long county o provins ol kolim Oxfordshire. Yu lukim. Mi go raun olsem. O, nogut dispela video bagarap. Tasol yu lukim. Dispela em ol tru, ol tumbuna bilong mipela save wokim long 2,000, sorry, 4,600 years before, olsem 2,600 before Jesus Christ. Yes. Mi kam long outside again. Na klostu bai mi pinisim dispela raun. I go, i go, i go, i go. Raun again. Na bek olsem bicycle. Yes, dispela ston em stap klostu long Rollright Stone, olsem wanem, sampela hundred meters, no. Em ol kolim Whispering Knights dispela. Olsem em i gat 4,600 years o winim tu. Tasol mi, ol saveman ol i no save long as bilong dispela. Ol kolim dispela Whispering Knights. Bilong wanem yu lukim em luk olsem sampela man stap klostu na toktok. Na knight em olsem man husat pait long wok bilong em, you know, i gat arapela wok, ol kolim Whispering Knights. Yes. Ol putim banis raunabaut, olsem nogut sampela rabisman go antap long dispela na bagarapim. Yu lukim em, em nais tru. Na luk, ol putim mani hia. Luk, yu ken lukim sampela mani. Na hia sampela man wokim lo lip o putim sampela ol kolim runes. Dispela i no Kristen, em ol i ting long sampela pasin bipo, olsem sanguma. Na lukim hia, dispela ol kolim straw man. Na yu lukim planti mani em stap long antap. Ol tingting long peim mani na ol bai i no Kristen, tasol i samting, mi no save em giaman o em laik bilong ol tasol. Yeah, sanguma. Yu ting mipela waitman i no gat o Inglis i no gat sanguma, tasol sampela ol i laik stap long dispela pasin. So, na bai mi soim raunabaut olsem graun. Ol i groim. Nau em pinis ol katim olgeta dispela bilong mekim dust o samting. Tasol long nau ol redim long 2020 bilong dispela. Oke, bai mi pinis.